ได้จักหน่วยติบข้าวแล้วบ่ แล้วก็พวกมาเอาวานนี่ พ่อบ่จักเขามาเอาพุ้น ไผมาเอา บ้านทอกนี่ เขาสิเอาใหม่มา เอามาให้อีก พวกนั้นแบบว่าเขาให้ ติบของน้องเวยฮะ เออ ฮะ ของน้องเวยก็เขาเอา ก็พ่อบ่ฮู้จัก เอ้า ฮะ ติบข้าวน้องเวยน่ะ เขาเอาเด้ เออ เอาติบพ่อก็เขาเอาซาวหน่วย เอาไผ ผู้ใดมาเอา เอาพวกเจ้าของเงินใหม่เด้ แล้ว บ่ฮู้ว่าซะ เออ พ่อตู้บ่ได้ฮู้ว่าซะ พ่อไปเซพุ้น บอกเซพุ้นมานอน เขาคือเอา พ่อโทรไปเอา แล้วบ่จักของพี่น้องลาวตาย เออ บอกพี่น้องเขาตายแล้ว พ่อสิคือเขาสิมาให้มื้อใหม่นะ แล้วพ่อสิให้ลาวมื้อเดียวแล้ว อืม สำหรับเพิ่นเอาแล้วก็ตามเพื่อน โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ ครับ สบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้า พบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผย มื้อนี้ก็อยู่ที่บ้าน เฮือนของทางลุงโจย แล้วก็น้องสายฝนเนาะ ถือว่าหลายมื้อหลายวันที่ว่าบ่ได้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากตั้งแต่มื้อ 13 เมษาเนาะ ก็ถือว่ามื้อสงกรานต์ก็บ่ได้ขึ้นมาพี่น้องเนาะ ถือว่ามื้อนี้ 17 ก็ขึ้นมาอัปเดตเบิ่งเฮือนซาน หรือว่าอัปเดตมาเยี่ยมยามถามไถ่กับลุงโจยนะพี่น้องเนาะ ว่าปีใหม่นี่เพิ่นไปดินไปเที่ยวทางใดปีใหม่นี่เนาะ ถือว่ามื้อนี้ก็เงียบพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่างเพิ่นบ่ได้มา บ่ได้มาเฮ็ดเวียกมื้อนี้ เพราะว่าเป็นจั่งใดเพิ่นยังปรับตัวยังบ่ได้บ่เนาะ ยังสะลึมสะลืออยู่บ่ใหญ่เนาะ ยังเป็นไข้เป็นหนาวว่าซั่นเนาะ เอา มามื้อนี้ก็มาต่อไปพี่น้องเอ้ย หรือว่ามื้ออื่นเนาะ ให้เพิ่นนั่นก่อนเนาะ จั่งใดก็อยากให้เพิ่นมาเฮ็ดแล้วไวๆ แหละพี่น้อง ยังเหลือแต่โบก แล้วก็อันนี้ก่อตัวนี้ ห้องกลางนี่ แล้วก็ใส่เมทัลล่าตัวนี้เนาะพี่น้อง ก็เทพื้น โดย พี่น้องนะ พ่อยังสิใช้เอาขี้ดินมาใส่ มันเต็ม ยังบ่เต็มอยู่ คันได้มาน้ำได้พ่อตู้เว้ยเนาะ โดย เออ พ่อสิหด ปกติมันก็มาได้เด้ มา พ่อสิเอาน้ำหด หดแล้วพ่อสิเอาล้อให้ซุกใส่ ซุกใส่ก็บ่ได้ ซุกดินได้มันเข้ามาน้ำเนาะ เออ มันยังต่ำอยู่เด้นี่ ต่ำกว่า คันอยู่ โอ้ ก็เดี๋ยวต่ำพุ่นน่ะ ให้เราคัน เออ โดย โอ้ ลองเลย ไปลองถามไถ่พ่อตู้เพิ่นก่อน ดอกไฟอยู่ในห้องนี่ก็ดอกหนึ่ง อยู่นอกห้องหนึ่งเนาะ โดย แล้วดอกหนึ่งอยู่เฮือน สบายดีเด้อพ่อตู้ โดย โดย สบายดี โอ้ สบายดีปีใหม่ โดย โดย ผ่านไปแล้วเนาะ โดย มื้อวานนี้พี่น้องเอ้ย พ่อไปเฮือนหมู่เป็นไอ เป็นไอกัน เป็นไข้ เออ ซั่นเจ็บหัวอยู่นำกัน ยาพวกบ่าวใส่บ่าวเผยซื้อมามื้อนั้นแล้วกิน อืม หากะหมดเช้านี่กิน โดย กินข้าวยังมื้อนี่ ข้าวกับหมากกล้วย มันไข่ยังอยู่ กินข้าวกับหมากกล้วย เออ หมากกล้วย หมากกล้วยลืมหมดแล้ว หมากกล้วยมามื้อนั้นบ่ เออ โอ้ กินมื้อ ยอมกินยาเนาะ สายฝนหวีหนึ่ง พ่อหวีหนึ่ง ปันกัน ผู้ละหวีเลย ผู้ละหวี เออ ไข่กับผู้ละแตะ ไข่ผู้ละแตะเลย เออ เอาคือแยกส่วนแบบนั้น เอาว่าใส่มันกินดุ พ่อกินแล้วไหวแล้ว ให้กินหมดแล้วก็แล้ว เออ โดย พวกเฮ็ดซางนะ เออ ตู้ยอมกินเนาะ โดย ไผเบิดก่อนกันมัน ไผเบิดก่อน เออ มันก็ยังอยู่เลย เนาะ เออ พ่อ ก็ว่านั้น กับข้าวที่บ่ตู้ติ โดย หนึ่งสองหน่วยพอกิน ช่วงสงกรานต์นี่ ไปใส่มองนะ ได้แปดโตนั่น ปลาฝาไปเฮ็ดมองอยู่เช็ด บ่ทันได้พ่อว่า เออ เฮ็ดหยังก็ อ๋อ โธ่ แต่ว่าสิได้มองอยู่ ปลา ปลาฝาเขาว่า ปลาฝา เออ ปลาฝา โอ้ คือเมา เอา ไปกินนั่นปลาในมองเลย บ่เห็นโตมันบ่ บ่ได้ติดมองบ่ เออ มองมันเห็นมันจิกมอง มันกินปลาในมอง อ๋อ คงสิติดมองแท้ปลาฝา โอ้ย สิไปติดแล้วมันปีนมันจางปากเลย บาดเดียว เออ มีปลาฝาอยู่แถวนี้ โอ้ย บาดขนาดเลย หลายบ่ โดย มีคนใส่มองเอา ใส่เบ็ดเอาบ่ โอ๊ย ใส่มอง ใส่อยู่นี่ ใส่โลดมอง บ่ได้บ่ บ่ได้ ใส่มันจีกโลด เอาหยังไปใส่เอาซะ มีแต่เอาเฮ็ดจันโลดก็ให้ใส่ปลา ปลา จัน เออ อ๋อ ก็บ่มีเบ็ดใหญ่ก็ได้ เอาเสียบใส่ ต้องเบ็ดใหญ่เสียบ เออ เสียบแกว่งลงน้ำ แกว่งลงน้ำ เหรอ เออ มันก็มันดึงขึ้นเลย แซ่บหลายปลาผา อยู่นี่เขาว่าซ่ำแผ่นแปดนี่เด้ ซ่ำแป้นนี่นะนี่ บ่ ซ่ำกระโดงพัดนี่ ซ่ำกระโดงพุ้น เออ อ๋อ บ่แม่นแล้วซะ เขาอยู่ยิงเลย เออ ยิงบ่ได้บ่ สองมื้อเขายิง พอไปสู้ยิงแม่งยังแบบนี้ แต่ว่าเซา แต่ว่า คนในบ้านยิง จู้ใส่ก็บ่ถืก แต่ว่าอย่าไปยิงนะ แต่ว่าอย่ามา แต่ว่า เออ โดย โดย ประมาณ โดย แนวแล้วแต่ว่าอยู่แบบนี้แหละ ถือว่าปลาผาตาย มันจะตายหมด แต่ว่า แม่น ของนั้นมันสิ้นธรรมด้วยนะ เออ เขา มาให้โลเลยนะ พอแล้วครับ โลด เออ พาเขาปะ เออ สรุปแล้วช่างก็บ่มามื้อนี้เนาะ โลด มื้อใดเพิ่นสิมา บึ้งเพิ่น บึ้งเพิ่นคนมาก็ โดย เอา โดย มา ก็ยังเข้าโรงพยาบาลอยู่ ยังบ่สำบายบ่ ไตเนี่ย เออ มาเฮือนแล้ว ดีแล้วมัน อ๋อ กินเบียร์มันหลายเนาะ เออ บุญสงกรานต์ โดย เออ ก็อยากให้มันแล้วเนาะ ประตู โดย เออ แล้วก็ใครแน่บัดนี้ ได้ขึ้นได้พักได้เซาเดือน 6 นี่โลด เออ พวกบ้านที่ไปอยู่บ้านนั้นน่ะ มีแต่ 12 ล้าน เคยแล้วแหละ ช่างเพิ่นพอแล้วแหละ อยู่ที่ทุน อันลาวมา ช่วงสงกรานต์นี่บ่ได้มีไผมาหาบ่ ประตู ดอก บ่มีไผ ฮะ บ่มีไผ ชาวบุญมีก็จักไปทางใด บ่เห็นเลย บ่ได้เข้ามาบ่ บ่ อ๋อ แล้วนี่ว่าชาวบุญมีพุ้นไปหาเขาบ่าวลายผู้อยู่ชลพุ้นว่า โดย โดย น้องฝนอยู่บ่มื้อนี้ อายุไป ไปทางใด หาลินพุ้นแหละ หาลินแหละ เป็นได้ช่วงนี้คือบ่อยากเข้ากล้องเข้าแก้งช่วงนี้ จักว่าพอก็ ติดไปในมูลคูณแล้ว ติดไปในมูลคูณแล้ว โดย ว้ายเนาะ ของใครว่า พอเคยพอว่าพอมีพอเนี่ยหัวเนี่ยอย่างว่าแค่นี้ว่าคุณก็ว่าพูดมากแล้วพอดีเพิ่นสิหาย โอ๊ย บ่ อีสานเนี่ยยังมีคน โอ้ ก็อดเอาแหละเนาะ โดย ก็อยากให้ได้เฮือนได้ซานนี่แหละ โดย ก็เลยพระเจ้า เฮ้ย บ้านเมืองว่า โอ๊ย ว่าท่านบอกว่าอย่าเรื่องเพื่อน บ้านเมืองเศร้าๆ เนาะ แม่นักแพทย์สุขสถาน ให้พอหลายสาธุ เพื่อให้คนร่ำรวย โอ๊ย ก็พอช่วงพออันตาบอดบ่หัน เขาบอกพวก ลุงปงผัว โอ๊ย พออันว่าตายแล้ว พอไปหาคอเขาเลี้ยงลูกอยู่เฮือน เดี๋ยวช่วงนี้เข้ากินเบิดแล้วบ่ เดี๋ยวนี้ยังอยู่บ่ ยังสอบหนึ่ง ยังสอบหนึ่ง เออ เข้าจะก็หมดเลย พวกช่างก็กินนำกันเรื่อยๆ เนี่ย หาก็กิน ก็บ่ได้กินผู้เดียว กินนำช่าง พวกช่างกิน แต่ว่า กิน เออ กินกัน เออ กินกันนั่น พวกลูกมาให้ก็กินกันนั่นแต่ว่าหมดหั่น ยังหั่นผักบั่ว พอว่าสิปลูกเสร็จ แต่ว่าบ่ได้จะเขาแกะหมดแล้ว โอ๊ย ตายเขาเลยตัวนี้แหละ ตอนมันนอนผักบั่ว บ่ใช่บ่ เจ้าซื้อมาเฉยเลย แล้วโลหนึ่ง พริกหมากควาย โล เครื่องปลูกของฝังปลูกเบิดแล้วบ่ ประตูยังอยู่บ่ ยังแต่สองอันนั้นพ่อ ขะเด้ ขะยัง ปลูกแล้วมันฮอดหน้าฝนในช่วงนี้ บ่ให้มันสิอันนี้บ่ เดี๋ยวมันตายนะ พอตายก็พอแล้ว ปลูกไว้นำ โดย มันพอหมดนี่บ่ ได้ เดี๋ยวฝนตกมามันก็ติดไปเลย โดย แล้วจักหน่วยติดเข้าแล้วล่ะบ่ แล้วก็พวกมาเอาวานนี่ พ่อบ่จักเขามาเอาพุ้น ไผมาเอา บ้านลูกทอกนี่ เขาสิเอามาใหม่ เอามาให้อีก พวกนั้นแบบว่าคอยพิ ของน้องเวยฮะ เออ ฮะ ของน้องเวยก็เขาเอา ก็พ่อบ่ฮู้จัก เอ้า ฮะ ที่เขาน้องเวยน่ะ เขาเอา เลย เออ ไอ้ที่พ่อก็เขาเอาโซนเวย เอาไผผู้ใดมาเอา เอาพวกเจ้าของอันนั้นใหม่เลย แล้ว อ๋อ เอาเชิญมา บ่ฮู้ว่าซะ เออ พ่อตู้บ่ได้ฮู้ว่าซะ พ่อไปลูกเช่พุ้น บอกเช่พุ้นมานอน เขาคือเอา อ๋อ พ่อโทรไปเอา แล้วบอกจักของพี่น้องเราตาย เออ บอกพี่น้องเขาตายแล้ว พ่อเช่เลยขึ้น เขาจะมาให้บืนใหม่นะ แล้วพ่อเช่ให้เรามื้อเดียวแล้ว ตอนแรกเพิ่นเอาแล้วก็ตามเพื่อน เพิ่นให้ พ่อเช่ให้แล้ว บืนเพิ่นมาให้บืน มาเอาใหม่ มาใหม่ เป็นใหม่มาแล้ว ให้พ่ออยู่ โอ้ย พ่อบ่ให้ซ้ำ พ่อลูกเสพเพิ่นอยู่จัก มาเพิ่นพาสิเขา เพิ่นสิเขาบ่อัน ป้าเราเบิ่งข้างนอกก่อนพ่อตู้ เออ อ๋อ มันแดดแท้นี่เนาะ เพิ่นมาส่งคืนมาใหม่ สบายดีเด้อเนาะ ไปที่ อ๋อ เตรียมมาอยู่พี้เลยบาดนี้เนาะพ่อตู้ โอ้ เดี๋ยวพี่น้องเนาะ ยังเหลือทั้งหน้านี่ ก่อตัวนี้แล้วก็ก่อตัวนี้ แล้วก็อัดแป้นเชอร่าแค่นี้ เหลือโบกฉาบเทพื้น แดดคักแดดแน่มื้อนี้ เออ ไปซื้อเลยเด้อ ต้นขอกต้นมะพร้าวก็ติดคักดีเนาะ แล้ว ยังเหลือต้นผักคะที่พ่อตู้ เออ ยังอันนั้นก็ให้มันสิได้แล้ว ก็ยังมันตายนะ ก็สิได้มันขาย ผักหญ้าได้ปลูกแล้วว่า ผักเฮ็ดนานผักนะ ปลูกแล้ว ยังอยู่เฮือนนั่น บ่ได้มีในผักบ่ คือว่ามีอยู่เลยว่ะ นั่นเด้ อันอยู่อันพวกอันลูกเอามาให้ หนึ่งมาบักเขือ สองมาบักแตง สองมาแบบเชิงแดง ผักบั่ว ผักบั่วบ่มีบ่ ผักบั่ว ผักบั่วมันมี มันก็กินเลย คือกิน โอ้ย ซื้อไว้ปลูก ซื้อไว้ปลูกกินตัวตู้นี่ หน่อยเนาะ เอาไว้ในแก้วเขาก็กินหมด อู้ว่าอยู่นั่นกาตัวยัง ผักบั่วผักหอมหามาปลูก เออ มี พอได้ซอยใส่ต้มหั้นต้มนี่ ใส่ตำแจ่วตำจุแล้วบ่มี ผักกะหล่ำปีผักอะไรบ่มี ฮะ ผักกะหล่ำปีบ่มี กะหล่ำเอาให้กะหล่ำปีไป เฮ้ย กะหล่ำปีไปปลูกกะหล่ำ ไปปลูกดอก เออ ผักบั่วผักหอมไปเลย แต่เพื่อนชาติเฮา พ่อสิปลูกผักบั่วแล้ว เรื่องผักบั่วแล้วพ่อสิปลูก ผักบั่วผักเบียร์ นานผักไทยกันปลูก พอได้ใส่ตำ แจ่วตำจุ นี่แตงกวา หมากเขือ หมากถั่ว หมากอันทางแดงหั้นนี่แหละ ถั่วไม่ยากหรอก ถั่วปลูกแค่ตามหัวผักมันขึ้นไปนี่ก็ได้กินบ่ ถั่วยามฝนเลย ปลูกเลย พ่อมาปลูกแต่เราสิหว่าน รู้มันไม่แล้วจะว่าจะบ่ฮู้จัก เอากุกุ้มกุกุ้ม เลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ครับตู้ มันออกเนาะ วันนี้ก็มาอัปเดตเพิ่นพ่อตู้โจยพี่น้องเนาะ เพิ่นย้ายเพิ่นเตาไฟมาหนึ่งอยู่พี้เนาะ เออ โอ้ย ลมแฮงพี่น้องเนาะ ลม ที่เตา พวกเพิ่นล็อกไว้เลย ปูนยังเหลือประมาณ 20 กว่าสอบ เพิ่นว่าเนาะพ่อตู้ว่า ต้นหมากมี่ ต้นหมากมี่ ต้นหมากพร้าว กอไม้ไผ่ทิ่มไปแล้ว ว่าเฮ็ดนานผัก นานผักเพิ่นบ่นี่นะ ถ้านั้นก็ปลูกได้อยู่ ขุดจงจงดินขึ้นมาน่ะ แถวนะ ต้นชมพู่บ่ติดซ้ำบ่จัง ต้นบักสีดาคือเหี่ยวแท้ โอ้ บักสีดาก็เหี่ยวแล้วนี่ แดดพี่น้องเนาะ เราฮดแบบเราบ่อันว่าขุดดินจ้อมๆ เข้ามาเหง้ามัน เอา ถือหากว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อ FC พี่น้องเนาะ บางเผื่อกันยังเป็นบัดกึกกึกอยู่ช่วงนี้ แล้วสงกรานต์น่ะก็เป็นหวัดอยู่พี่น้องเนาะ จักหน่อย บุญบั้งไฟพี่น้องเนาะ บุญบั้งไฟทางบ้านบ่าวอำเภอเองเนาะ ประมาณมื้อวันที่ 30 นี่แหละพี่น้องเอ้ย ใกล้หมอจอจั่นเข้ามาแล้วงานบุญบั้งไฟ เฮ้ย บ่ได้ล็อกแล้วว่า ครับ เตรียมงานดินบุญบั้งไฟอีกพี่น้องเอ้ย โธ่ มานอนอยู่พี้ยังโก้เลย ขัวขึ้นเนาะลุงโจย แสงติดแล้วก็มัดไว้ละถึง ต้นหงส์ต้นนั้นใหญ่งามเลยเนาะ ต้นหมากม่วงก็ โอ้ บ่แตกใบเลยเนาะ ได้ยินพ่อตู้เพิ่นว่าแบ้เข้ามากินพี่น้องเนาะ พ่อตู้เพิ่นไปเซ่ บัดน้องไอ้พลอยู่เฮือนบัดวาดพ่อตู้ แบ้ทำลายเบิดเลยใบนี่ ต้นหมากมี่นี่กำลังแตกเหมือนกันเนาะ มันนี่บ่เหลือจักใบ ต้นหมากส้มโอมันก็ยังกินนี่ใบ เห็นบ่ โอ้ คือว่าเงียบเหงาพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องไอ้พลก็จักไปทางใด มาหาก็บ่เห็นฮอดหน้าฮอดตาบาดนี้เนาะ จังใดก็ว่ากันเนาะพี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อทาง FC พี่น้อง เบิดทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจทั้งบ่าวบุญเผยแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวบุญเผยไปเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง อายุหมั่นขวัญยืน ความสุขกายสบายใจเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ทางบ่าวบุญเผยก็สิได้ขอตัวจบคลิปแล้วบัดนี้ พบพ้อกันคลิปหน้า คลิปต่อไปเนาะ นี่บล็อกนี่ยังสองก้อนนี่ยังได้อยู่นี่ เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ และโอกาสหน้าจังพบพ้อกับทางน้องสายฝนใหม่ เพราะว่าเฮามาหาแล้วเพิ่นบ่มานะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นหยังช่วง มาเทื่อก่อนนั่นก็บ่เห็นเนาะพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ลุงโจย บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นจั่งใด แต่กี้น้องสายฝนคือบ่ได้เป็นแบบนี้หั้นนะ มาเท่าใดก็ยินดีต้อนรับตลอด แต่ว่าช่วงนี้ โอ้ บ่ฮู้ว่าเป็นหยังพี่น้องเอ้ย หลบหน้าหลบตาเฮาคือทางน้องอาเวยละบาดนี้ เปลี่ยนไปหลาย เอา โอเคพี่น้องเนาะ พบพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเด้อเนาะ สบายดี